Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà Gvray nvng vcv́nrà we wa kà go vní wál wa wál svng yv̀nglv́m waì. Vnvm vchvng rìé, darì shànshér vsvng rì nø Gvray nvng tiqdø vcv̀n nø cúnshì yà ngì. Gvray nvng tiqdø vcv̀ne wa lòng nø tiq Yesu yv́ng kèní cv̄nshì lòng íe. Mati 11 tut 29 ciq kèní 30 ciq taq ngà paqdv̀ng èrí nøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng pàwálv́m wani ngà nø nøtkø̄n nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt narshìrà lá èlún lóngnønge. Kadø íe wani ngà paqdv̀ng nø rínàm nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcèrì nøngmaq shvngbe nø Yesu Kristu yv́ng kèní rvtø̀ vrv̀m ní vrv̀m cv̄nshì ràe. Pàwálv́m wani Yesu tiq pè wa kø̀mzøp we chv́ng angkàng íe. Té vtv̄ng we shvngøtshú svra gvbà gø Yesu tiq pè wa íe. Wervtnø Yesu yv́ng kèní ècv̄nshì ránøng wa shvngbe kaq ègoy lòng íe. Narshìrà gø Yesu íe wae. Yesuò paqdv̀ng nø rínàme wae. Yesuí shvngøt we ku nø vnànge, døngjá gø, rílv́m døngjá gø vnànge wae. Vní gá lòng vdòng taq dírà tiq Yohan tiqtut chuqciq shvngøtciq nøngmaq nø Gvray nvng vzø̀ mìe waì dá ngí dø̄ lòng vdòng ní cv́n mv̄nshàì kèní nø nøngmaq nø vyàì nø dìng lòng mòàì we íe. Iwe Gvray nø gá lòng í dø tiqdvchá nøngmaq gø gá lòng vdòngø cà nì kvt nø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vzø̀ mì nø angcè pè Yesu ang shvwií nøngmaq mvrà í dv́ngte dèshvngaìe. Vnvm vchvng rìé, dø̄ lòng nø mvrà í kvt nø Satan laqyà íe. Kristu rvcv́ngcèrì nø mvrà, Satan nvng ngv̀nshà íshàe. Ngv̀nshà pè nø dø̄ lòng íe. Yesu nø gá lòng í kvt nø nøngmaq rvcv́ngcèrì gø gá lòng angcèrì íshàe. Gvray wv́mshì we laqyàí cúnshì we gá lòng angcèrì íshàe. Rvgaq svng Gvrayò gá we laqyà dvtanshúrì íshà rvt shvla we laqyà taq cúnshì ràe. Gvrayò gá lòng vdòng taq rip ràe. Vshø̀m, Gvray nvng vzǿmrà. Yohan 15 tut pungwà ciq taq ngà nø bìmrøng ǿngàe, namaq nø dvgv̀ngrì èínønge. Yesu nø bìmrøng mvdø̀ng í kvt nø dvgv̀ngrì íshà we nøngmaq nø kadvgvp gø mvdø̀nggùng taq caqshì ràe. Vjú røt we, mòngkà rø̄shì we, rvcv́ngcèrì nvng vzø̀m we, Gvray dáng, Gvray lap taq vzø̀m we v́l ràe. Gvray nvng mènàzø̀m we rvcv́ngcè nø shúnglv́m wa íe. Internet láì vl yv́ng nv̀nnv̀n v́l mèyǿ nìnø Gvray nvng nv̀nnv̀n vtoqtip wa nø pvlàcè taq cúnshì ràe. Wervt rvcv́ngcè jø̀ngjǿng èí kvt nø Gvray nvng jø̀ngjǿng vzǿm ràe, vtoqtip ràe. Wervt vnvm chvng rìé, Gvray nvng vcv̀nlv́m nø tiq Yesu yv́ng kèní ní vrv̀m cv̄nshì ràe. Vní gá lòng vdòng taq dí ràe. Vshø̀m Gvray nvng vzǿm ràe. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.